What type of plane is this? My guy. Sure. My guy. Abeg, I wan listen to that story. So you deaf, something dey flow from your ear, abi? You no hear wetin I dey tell you since? You see, as I talk am say na coconut head you carry. Me no talk say I no carry coconut head o. This one wey you just sit like this, wey dey wave your head, you know say e dey somehow surprise to me. You wey I know. So wetin happen? Wetin happen? Just hint me now. You know say I be your guy. You be my guy, na you wan split your coffee. Calm down, calm down, my guy. Calm down. Na up I dey before. Dey tell me say make I calm down. So wetin happen? Wetin happen? Just hint me now. You know say I be your guy. You be my guy, na you wan split your coffee. Dey laugh at me. No be so e be na. Ah, okay, relax. Wetin happen? I wan hear the story o. Calm down, make I tell you if you wan hear. Okay. Na so I just comot o. I just say make I help that Mama Amaka wey dey for that other side. You know na. Same Mama Amaka. Yes. Okay. I just say make I help am o. Him cat just climb one mango tree like that. I just say make I, you know say I be good person. You be mumu. I say make I help am. Na so I climb the tree, make I just help am come down. What type of plane Na so e is this? Happen o. Mango tree. Wait, relax, relax. Calm down, calm down. This one wey your body dey shake say na person wey wan knack. Jesus! Wetin e take happen? You drop down for mango tree abi na wetin happen? The cat save o. Will you keep quiet? Save, but na when I wan, know say Mama Amaka dey carry something for front, na so e wan hug me o, to show gratitude as in appreciation way. So na so I say make I grab the opportunity. You know say Apostle will hear of this. I say see, I just say make I grab the opportunity. Na so I no know say e carry frying pan. You think say you dey wise? You come knack you for head. Guy, you no go kill me. So na because say she carry shoot, she carry bag, enjoyment dey kill person na. So na so she hug you, over gratitude hug, come hammer you for head. Na wow o. Ah, ah. So you dey laugh me abi? I no laugh. How I go laugh you? Wetin be say I go laugh you? Wetin be say I go laugh you? Next time, eh, na over hero na you be hero na. My guy, you be hero, you be hero. Ah, sure na. So na so e be. You be hero, but next time, eh, you go try to dey put on helmet. So make the Na I wear helmet, dey hug person. Na see, so you dey na. Craze. Wait, wait, eh? No be help, eh? Na advice I give you now. Ah, see this guy.